Lataṃ khamma dhamme bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. เอาแล้ว โอ้ กิน ปู่จาน เอาปันปู่จานนะคะ ปู่จาน เอาปันป้อนเนี่ย Sabbītiyo vinassatu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ปู่จานก็ว่าเว้ย ให้นี่ปันป้อนน่ะ เปิ้นไหว้ช่องไว้นี่ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย กิจจะ เอาแล้วศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ ตุ๊ลุงก็พักเบรกไป จิบน้ำจิบหนอง ย้ายบาตร ไข้ตีไข้ตาง นั่งมึนเนาะ ก็ปวดแข้งปวดขา หมายความว่าเขาก็อันยืดเส้นยืดสาย นะ เข้าห้องน้ำกา ทำกิจธุระส่วนตัว แล้วก็มานั่งอู้ต่อกันในชั่วโมงที่สองเนอะ ขณะนี้ท่านทั้งหลายก็กำลังฟังรายการสารธรรม สัพเพเหระ ปกิณณกะ ของลุงไก่แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง ดำเนินรายการโดยตุ๊ลุงยอง ก็มานั่งอู้นั่งจากับป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนนักศีลนักบุญตังหลายเนาะ เอากำบ่าเก่าพ่อง เอาธรรมมาเตสน์พ่อง เอามาวาง ศรัทธาอ่านธรรมหื้อฟัง หื้อมันหายงอมหายงานกั๋น ใผตี้โศกเศร้าเหงาหมอง ซึมเศร้า จะไปกึ๊ดเน่อ เฮาก็ฟังนะ ฟังน้ำธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ ครูบาอาจารย์กู้ต๋นกู้องค์ เปิ้นก็ก้อนใก้เอาจากในธรรมมานะ ใผบ่ใจ้จะมาแต่งเอาเน่อ ศรัทธาเน่อ เป๋นคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ศรัทธาเนาะ เฮาต้องมีก๋านปรุง มีก๋านวาง แบกก็หนัก เฮาพัก เฮาปรุง เฮาปล่อยก็เบา เบาไป นะ กึ๊ดว่ามันยังจะเกิด มันตึงเกิดนะ มันเริ่มต่อยไปกึ๊ดหนักอะ ยังจะผ่านก็ผ่านไป กำเดี๋ยวนี้เฮาผ่อแล้ว เวลามันโวยอะ ศรัทธา เฮาเข้าพรรษาสามเดือนแป๊บเดียวออกมาแล้ว ออกพรรษาแล้วก็มาสุบจับกับงาน ตักบาตรเทโว พระพุทธเจ้าเปิดโลกเนี่ย จากหั้นมาก็เทศกาลหยัง ก็เปิ้นก็มีก๋านตอดกฐินกั๋นนะ ดูสุดท้ายตะวาเนาะ เตียงคืนแล้วเนี่ยกะ เตียงคืนขึ้นแล้วเนี่ยกะ ตึกเตียงขึ้นเนี่ย มันก็ผ่านเฮาไป เป๋นอดีตไปแล้วเนาะ เป๋นอดีต พ่องก็ประสบความสำเร็จ พ่องก็ผิดหวัง พ่องก็เอาชีวิตเข้าแลกนะ ศรัทธาญาติโยมตี้ผ่านมา กึ๊ดผ่อลอ ชีวิตเข้าแลกตี้ไหนตุ๊ ก็ตุ๊เจ้าเปิ้นโดนจุโดนหลอกอะเนาะ เป๋นหนี้เป๋นสินเปิ้นน่ะเนาะ เรื่องกฐินจะมาน่ะ เอาเงินแสนมาแลกเงินล้านเนี่ย ก็เลยทำอัตตวิบากกรรมเนี่ย ทำฮ้ายตกเก่า เอาชีวิตเข้าแลกนะ ผลสุดท้ายเปิ้นก็มาตอบ เปิ้นหันอกหันใจ๋เนาะ เศรษฐีใจบุญ นายทุนใจดี เปิ้นมาตอดกฐินหื้อดู แต่มันก็สายเกินไป เพราะว่าเอาชีวิตทั้งชีวิตเข้าแลกเนาะ ดังตี้เป๋นข่าว ตุ๊ลุงตึงว่าแล้ว ใผไปตั้งเป้าเน่อนี่นะ กำใผได้หนักก็ดีใจ๋ตวย มันบริวารมันเนาะ บริวารกฐินเนี่ย กำใผมีน้อยก็ไปตั้งเป้า ไปกาดสูงหื้อกะเนาะ ได้ตะหื้อจังมัน โอ้ย เงินแสนเงินปันบ่ เดี๋ยวนี้ไปหาง่ายๆ ได้ หลวงเฮ้ย เขาอยากหมากแป้งเนาะ สากน้ำท่วม เนี่ย เปิ้นว่า ซ้ำพ่องก็ว่า อันกฐินสากน้ำท่วมตุ๊ดู เปิ้นว่าแผลปานอี้ ว่าไหนนะ ศรัทธา ก็มันมีผลกระทบนั่นน่ะแหละนะ ฉะนั้นก็ทำอกทำใจ๋ สิ่งตี้มันเกิด มันเกิดขึ้นมาเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เฮาบ่เกยฮู้เกยหันนะ อย่างตี้เปิ้นถ่ายคลิปออกมานะ ปี้น้องตังเจียงดาว น้ำผุดออกจากใต้ดิน ท่วมบ้านท่วมจ้องไปว่ะ น้ำออกฮั้ว น้ำมันขึ้นใสว่ะ ศรัทธา น้ำผุดเนี่ย เพราะว่าน้ำผุดใต้ดิน เนี่ย มันออกมาน้ำขึ้นใสเนี่ย ตั้งปื้นว่าจะเป๋นหยัง จะเป๋นแม่น้ำใหญ่ยะ ใครมันมาตั้งห้วยแล้งไปเนาะ ออกตั้งห้วยแล้งนี่นะ โอ้ น้ำก็ขึ้นใสเนี่ย ตังเจียงดาวลงเฮ้ย ตำบลเมืองหนะอีกอะฮะ น้ำผุดออกจากใต้ดิน เมื่อมาปะกั๋นชั่วโมงตี้สอง ก็อู้กั๋นไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย พ่องก็ตื่นมาแล้ว พ่องก็ เอ้ย แม่เขาไปนอนวัดปุ้นเนี่ย ว่าวันศีลน่ะเนาะ เปิ้นไปนอนวัด เพราะว่าเป๋นวันศีลใหญ่ศีลหลวง งานนั้นลอยกระทงก็ยังจะมีอยู่นะ ตุ๊เปิ้นแล้ว เปิ้นจะเปิดเพลงลอยกระทงอยู่กะ โอ้โธ่ ก็กระทงหลวงก็วันเนี้ยกะเนาะ เจียงใหม่อะ เปิ้นกระทงหลวงเปิ้นมีดู มันก็มีอยู่เนาะ ศรัทธา ก็ปีนี้ก็รู้สึกว่าเสียงมันทบก็ดูว่าศีลหนักไว้เนี่ย ขาดเส้นขาดสาย ตุ๊ลุงก็เตียวไปปูนน่ะ หลายพระธาตุเจดีย์ไปยืนพอเขาตั้งหน้าฝาย ปุโต ไฟฟ้าเหอหาไหมหรอ แล้วก็ไฟที่มันส่องขึ้นบนอากาศ แวบไปแวบมาเนี่ย โอ้โห ตอมดีขนาดหรอ ไฟเนี่ยมัน ปุงขึ้นไปด้านบน มันแกว่งไปแกว่งมาเฮ้ย ไฟเนี่ยมันโจโลขึ้นบนน่ะหรอ อย่างก้มบีบอ่ะ มันมีสองสามอันกันนะ มันวับไปว่ามันหมุนไปหมุนมา มันส่องบุญเมืองฟ้า ก็ฟังเปิ้นก็ โอ้ ถ้าตะโมนถ้าหนักพอ คุณถ้าจะหลายพอ ก็ไหว้ปีกมา พอไปทางบน เปิ้นจิผู้กันเอาโต อยู่บนดอยน้อยนี่นะ หันหมดอะ ศรัทธาญาติโยม วาวไฟขึ้นตังใดกะ ปุโต หันแผลบุญน่ะ พี่น้องทางนั้น อันหยังก็จำจุมปู จำจุมปูนะ ปุโต วาวไฟขึ้นปีซ้าย ปีซ้ายนี่ นี่ก็ มันก็ผ่านไปละนะ เป็นอนิจจัง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เฮาก็เอาปัจจุบันในโลกเนอ อดีตมันผ่านไปแล้ว แก้ไขบ่ได้ อนาคตก็ยังมาเตอ เอาปัจจุบันไว้ก่อนเนาะ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ชั่วโมงที่สองนี่ ตุ๊ลุงขอน้อมนำเอาพระธรรมเทศนาแบบธรรมบรรยา ย อันนี้ก็เคยว่าแล้วหลายเตื้อ แต่มันกินอกกินใจ อันนี้เป็นธรรมบรรยายแบบปื้นเมืองเหนือเฮานะ ปะผ้าห่มเมื่อไก่แจ้ง แล้วก็ปะจีนแห้งเมื่อเขียวห่มมี เปิ้นว่ามรณะคอนเสิร์ตนั่นนะ ลองฟังก่อนนะ ลองเนอ ว่าหลายเตื้อดู อ้าว ลองว่า บอกก็ตั้งนะโมนะ ลองเนอ ไม่ต้องไหว้อ่ะ อ้าว ตั้งนะโมก่อน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปะติมังเสตะมันตนาติ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพก็จักได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อสดับสติปัญญาของบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธาต้านสาธุชน ตายกตายิกาทั้งหลาย ตี้ได้ปากั๋นขนขวายเนาะ ขนขวาย ตกแต่งยังจตุปัจจัย ไตรยวัตถุต้านมาฮ่วมทำบุญในวันนี้นี่นะ ทุกผู้ทุกท่านต่างก็ได้เสียสละเว ลาอันมีค่าของต้านนะ ฮู้ข่าว เอ้ยเนาะ อันนี้เป๋นธรรมงานศพเนาะ ลงเนาะ ฮู้ข่าวว่าคนวายชนนะ เปิ้นล่วงลับดับขันธ์ไป ลุงป้าน้าอาวอาปี้น้องเปิ้น สนิทมิตรสหาย คนนึ่งคนใดก็ต๋ามตี้ได้ ลุ่มหายต๋ายจากไปเนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เป๋นธรรมดาของมนุษย์คนเฮา ใผจะหลีกหลีงป๊นไปบ่ได้ ต่างก็ประวัติต่างกั๋นก็แต่วัน เดือน ปี๋ อายุเต้าอั้นเน่อ ใผจะต๋ายก่อนต๋ายลุ่นเต้าอั้นเองนะ บางพองก็มาก่อนไปลุ่น มาลุ่นไปก่อน เพราะว่ามนุษย์คนเฮานี่บ่สามารถจะล่วงฮู้เบื้องหน้าได้นะ มันจะบ่มีนิมิตเครื่องหมายเลย ดังตี้ต้านตังหลายคงจะเกยได้ยิน ข่าวหำก่อนเมืองเหนือของเฮาบทนึ่งว่า วันเกิดฮู้แต๊ แน่แจ้งดีหลี วันต๋ายบ่มีใผจักฮู้ได้ เฮาฮู้วันเกิด เฮาบ่ฮู้วันต๋ายเนาะลูกเนาะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เปิ้นได้ตรัสไว้เป๋นภาษาบาลีว่า อนิมิตตมะ ตัญจะ อิทะจีวิตัง แปลความว่า บ่มีนิมิต บ่มีเครื่องหมายตี้จะบอกหื้อฮู้ว่าจะต๋ายเวลาไหนเมื่อใด อันนี้นะ แล้วก็เฮามาสังเกตว่า พอแล้วก็ มา นำมาคิดนะ เมื่อว่ามีการตายไว้ชีวิต คนนั้นก็จะเป็นมิตร หรือว่าจะเป็นเปิน จะว่าจะเป็นวงศาคณาญาตินะ ของเฮาก็ตาม ทุกคนนะ ก็พอฮู้ข่าวแล้วนะ ก็ตกอกตกใจ สลดหดหู่ใจ บางครั้งบางทีก็ยังน้ำตารินไหลออกมา โดยไม่รู้สึกตัว นี่ ถ้าคนนั้นเปิ้นเป็นคนมีบุญมีคุณกับเฮา มีคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล เป็นคนดีมีประโยชน์ กับลูกกับหลาน ในวงตระกูลญาติมิตรก็ตามเน้อ ตลอดถึงในวงสังคมส่วนรวม เปิ้นจ้วยการจ้วยงาน จ้วยบ้านจ้วยจอง จ้วยวัดจ้วยวานะ ก็ยิ่งจะเสียอกเสียใจเสียดายเป็นยิ่งหนักเน้อ นะ แล้วก็เปิ้นว่าตรงกันข้ามนี่ ตรงกันข้ามกับคนตี้เปิ้นตายไปนั้นนี่ บ่มีคุณงามความดีนะ บ่มีประโยชน์หื้อสังคมเลยแม้แต่น้อย นะ ทำความเดือดร้อนหื้อกับวงศาคณาญาติ พอตายดับดิ้นสิ้นลมไปแล้ว คนใกล้ชิดติดเคียงนี่นะ ก็ฮู้สึกว่าเฉยๆ เนี่ย เฉยๆ ว่าบ่ดีใจ บ่เสียใจ หรือว่านึกเนื้ออยู่ในใจว่า ตายก็ดีอะ บ่ อันนี้เปิ้นเขียนมาอีกนะ ยุคนี้สมัยนี้ฮู้กันว่าคนเป็นประจำว่าลูกแท้ๆ ตายเนี่ย สำเตินะ ซะนะ ลูกแท้ๆ ตายนี่ พ่อแม่นี่ก็ฮู้สึกว่าเฉยๆ ว่า นะ บ่ทุกข์บ่ฮ้อน บ่ร้องโหมร้องไห้เนี่ยนะ เพราะว่า เพราะว่าลูกคนนี้มันถ้าเป็นลูกจะ ลูกหล้าง ลูกผานจ้ะเนาะ เมื่อเขายังมีชีวิตอยู่เนี่ย พ่อแม่นี่บ่ได้รับความสุขเลยว่ะ นี่ บ่ได้รับความสุขเลย บ่มีความอบอุ่นเลยนะ ก็เปรียบเสมือนเลี้ยงโจรว่ะ ดู ขนาดนี้ก็นะ ซะนะ เลี้ยงโจรไว้ อันนี้เป็นเรื่องจริง เพราะว่าเป็นคนที่ไร้ศีลธรรมนะ ไร้ความกตัญญู บ่ฮู้จักบุญจักคุณของไผ ล้างผลาญสมบัติพ่อแม่ เกียจคร้านว่ะ ขี้คร้าน เยียะการทำงาน กินแล้วแอ่ว กินกินแอ่วแอ่ว เล่นบ่าแก้วไฮโล คบแว่นคบฝูง เปิ้นว่าเป็นคนประเภทมนุษย์เปโต นี่ เป็นคนเปรตดู มนุษย์เปโตนั่นมันเป็นคนบ่ดีดู ชอบอาศัยกิน หื้อกินหยาดเหงื่อแรงงานของคนอื่น ตัวเองเนี่ยบ่ยอมออกเหือออกแฮงเลย เหมือนเปรตเนี่ย เพราะว่าเหมือนผีเปรต คอ ยรับส่วนบุญกับญาติเปิ้นมาอุทิศหื้อนี่นะ บางคนนะก็เกิดมาปบพระพุทธศาสนาเหมือนคนทั่วๆ ไป เปิ้นนบก็นบ เปิ้นไหว้ก็ไหว้นะ เปิ้นไปวัดก็ไป วัด เปิ้นว่าบุญก็ว่าบุญ ต๋ามเปิ้นนั่นน่ะ นี่นะ จ๋นเป๋นประเพณี ส่วนมากนี่ยังบ่เข้าใจ๋ถ่องแท้ว่าเปิ้นประสงค์จุดมุ่งหมายหยังนี่นะ ยังอยู่ในข่ายอวิชชา โมหะ หรือว่าตโมตมะนะ ตโมตมะปรายะโน นี่ มืดมาแล้วก็มืดไป มืดมาแล้วก็มืดไป บ่เลือกวัยแล้วก็อายุเน้อ จะสังเกตได้จาก ไปวัด ไปทำบุญประกอบศาสนพิธี ก็จะปะจะหันข้อบกพร่องเหล่านี้นะ สาเหตุว่าฝึกฝนสนใจ๋ ขาดการศึกษาอบรมเนี่ย ขาดบัณฑิตผู้จี้แนะ จี้แจงแนะนำนะ บัณฑิตเนาะ ก็คือนักปราชญ์ เปิ้น เปิ้นบ่ได้จี้แจงหื้อมันฟังเปื้อกะ ตี้ข้อสำคัญคือว่าตั๋วเฮาขาดฉันทะ ฉันทะแปลว่าหยัง ฉันทะก็คือความสนใจ๋ ปอใจ๋ แล้วก็ส่วนนักก็อยู่จ๋ำพวกตี้ว่า ปะผ้าห่มเมื่อใก้แจ้งหั้น มาแล้ว ปะผ้าห่มเมื่อใก้แจ้ง ปะจีนแห้งเมื่อเขียวเช้า มี อันนี้มาทรมานนะ โอ้ อันเขียวเขียวปลอมเท่าไหร่ดีอยู่นะเนาะ เมื่อกี้เขานุ่งจอกได้ เปิ้นว่าอายุสังขารเฮาล่วงเลยไปนะ หูก็ฟังบ่ชัด ตาก็ผ่อบ่หันถี่ นี่ สติสตังค์ก็ความจ๋ำก็เลอะเลือน ได้หน้าลืมหลัง ก็ได้จื่อว่าเจ้าปุด ผู้ฮู้ผู้ตื่น เนี่ย บางคนนี่อายุ 50 ปี๋ 60 ปี๋ แก้วเจ้าตังสามมีหยังพ่อง คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ มีเต้าใดก็ยังบ่ฮู้อี้นะ ฉะนั้นเฮาเจ้าปุดนี่ก็คนส่วนมากนี่ก็จึงเข้าลักษณะถือตามประเพณีนะ จะเน้นพิธีพิถันไปตางศาสนพิธี ศาสนวัตถุหนักกว่าศาสนธรรมนี่ แล้วก็ ยกตัวอย่างอย่างว่า คืออันนี้ ข้อสังเกตนะ ข้อสังเกตที่น่ากึดน่าคิดนะ ก็คือ อันนี้เปิ้นว่า ปะบ่อยๆ พบปะบ่อยๆ ในงานศพนะ พระสงฆ์องค์เจ้า เปิ้นกำลังสวดกุศลธรรมา อกุศ ลธรรมา นั่งฟังตุ๊เจ้าสวด ก็หมายถึงกุศลและอกุศล จะนำปาไปสู่สุคติหรือทุคติ บางคนก็ตั้งใจฟัง เขายังบ่อู้บ่จ๋าหยังกับไผ เงบฟังแต๊ๆ แต่บางคนนะก็อู้กั๋นกิ๋นกั๋นไปนะ อู้กั๋นไป ใจ๋ก็วุ่นวะวุ่นวาย บ่สงบ บ่ฮู้ว่าสวดเปิ้นหยังอี้นะ ปอสวดหื้อผีต๋ายฟังกา หรือว่าหื้อคนยังฟังจ๋าเนี่ย ถ้าสวดหื้อผีต๋ายฟังนี่ก็บ่ฮู้เรื่องแน่นอน เพราะว่าบางคนนั้นก็ ตี้เปิ้นต๋ายไปเป๋นผีก็ต๋ามเต๊อะเนาะ เมื่อว่าเขา ยังมีจีวิตนี่ ยังบ่ฮู้ฟังเตศน์ฟังธรรมเลย บุญกุศลก๋านกราบก๋านไหว้ก็ยังบ่ถูกอี้นะ วิญญาณดับไปแล้ว ก็ยิ่งบ่ฮู้ ไก๋เหมือนฟ้ากับดินว่านะ ไก๋กับฟ้ากับดิน ความจริงนี่เปิ้นสวดหื้อเฮาฟังนั่นน่ะ หื้อคนเป๋นนั่นน่ะฟังนะ ฟังแล้วก็เอาสติอารมณ์มาพิจารณานะ ความตี้บ่หมั่นบ่เต็ง บ่แน่นอนของจีวิตนะ ภาวนาเป๋นมรณสติ จะหันความจริง เฮาจะบ่ได้ประมาทอีกอะ ตี้เปิ้นนอนอยู่ในหีบในโลงนั้นสงบนิ่งนั่นนะ แต่สักขณะนะ เปิ้นว่าแต่ก่อนนี่ก็คือเป๋นปอเฮาจ๋า เป๋นแม่เฮาจ๋า หรือว่าเป๋นเปิ้นป้องปี้น้องเฮา เป๋นเปิ้น หรือว่าเป๋นเจ้านายเฮา บางคนนั้นมียศถาบรรดาศักดิ์ ขณะนี้เปิ้นก๋ายเป๋นศพเป๋นผีไปแล้ว เป๋นวันสิ้นบุญนะ สิ้นกรรมของเขา จะกึ๊ดว่าวันพรุ่งนี้ เดือนหน้า ปี๋หน้า ปี๋ใน ปี๋ใต้หั้นนะ ก็เฮาจะมีโอกาสพ่องนะ มันก็ตึงเตียวไปหานะเนาะ เป๋นย้ายสมโนโค แน่นอน จะบ่ได้เข้าลักษณะตี้ว่าหลงตั๋วลืมต๋าย หลงเงิน มีเงินมีทองมากมายหลาย ก็บ่ใค่ไปทำบุญ นะ บ่ใค่ไปทำบุญ ไปเคาะโลงศพ ไปต่อยๆ อันล่องต่อยโลงนั่นนะ เมื่อตุ๊เจ้าเปิ้นมาเตศน์ก็เอิ้นบอกศพว่า ฟังธรรมเน่อ ฮับศีลเน่อ อี้นะ เสียงก็เงบบ่ขานหลับอะ มันก็เป๋นเพียงปริศนาเนาะ นะ ตี้เปิ้นทำสืบๆ ต๋ามกั๋นมา เป๋นก๋านตี้ว่าเตื๋อนคนเป๋นเนี่ยว่า ยามเมื่อเฮามีจีวิตอยู่ มีจีวิตจิตใจ๋อยู่นี่ก็สอนจะใด บอกจะใด เขาก็บ่สนอกสนใจ๋เลย ร่างก๋ายแข็งเหมือนท่อนไม้นะ มันก็ไร้ความหมายสายเกินแก่นะ แล้วก็ตี้น่าคิดอีกประก๋านนึ่งเน่อ ทุกคนเนี่ยมี เปิ้นว่าเผ่าพงศ์วงศาคณาญาติ อยู่ใกล้พองอยู่ไกลพอง ยามเจ็บเป็นป่วยไข้ ได้พยาธิก็บ่ได้มาเยี่ยมมาเยือนกัน เพราะว่าต่างคนต่างอยู่สบาย บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยบ่ได้เข้ามาหากัน บอกก็บ่กึ๊ดถึงกัน ต่างคนอยู่ในกลุ่มหั้นนี่เด้อเนาะ บางคนนะก็ บ่ไปหามาสู่กัน เป็น 5 ปี 10 ปี ก็มีข้ออ้างสารพัดที่จะอ้างว่าวันหน้าก่อน ปีหน้าก่อน เดือนหน้าก่อนนี่นะ อ้างไป เลยบ่ได้มาอู้ฟูกันโมนกันนี่นะ จนว่าถึงวันพลัดพรากตายจากกันไป ก็บ่มีวันที่จะมาปบมาปะกันแถมซ้ำนะ เพราะว่าคนใดคนหนึ่งนะ เพราะว่าคนใดคนหนึ่งเปิ้นลุ่มหายตายจากไป ก็มีแต่วงศาคณาญาติเต็มบ้านเต็มจอง ตึงไก่ ตึงไก่มาโอดโอยโหยไห้ ลำพึงลำพันพรรณนาหาคนตาย บ่นว่าฮักเสียดายเอ็นดูสงสาร แต่คนตายหาหับฮู้ไม่ เอาเงินเอาทองเป็นหมื่นเป็นแสนมากองมาหื้อ เขาก็บ่จื้นสู้ยินดีเนอะ บ่จื้นสู้ยินดี ยามอยู่ดีบ่เจ็บเป็น บ่ป่วยไข้ มาแอ่วหากัน เฮามาหันกันก็เหมือนยาทิพย์ยาอินทร์ว่านะ ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า เมื่อว่าเฮาเจ็บไข้ได้พยาธิเปิ้นมาแอ่วหาอีกว่า ก็เหมือนยาทิพย์ยาอินทร์ ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า กินน้ำพริกห้า กินผักไม้ ผักโลกก็ลำอยู่ ดังกำที่เปิ้นว่า ปบปะกันยามเป็น ก็ได้หันน้ำใจ ปบปะกันยามตาย ก็ได้หันน้ำตาเนี่ย เด้อศรัทธาเนาะ เปิ้นก็ว่าไปนะว่า พ่อแม่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ก็ได้มา วันนี้ตุ๊ลุงก็ได้มาเตสนาในลักษณะข้อคิดสังเกตเปรียบเทียบเป็นข้อคิด ฟังแล้วก็เก็บไปพินิจพิจารณานะ โดยตนเอง ตายแล้วใส่เสื้อผ้า ใส่ชุดสีดำไปหมด หาว่าไว้ตุ๊กข์อีนะ คือคนตายเนี่ย โดยเฉพาะกับวงศาคณาญาติหรือว่าคนฮัก โลกิยชนได้สมมุติขึ้นเอง เพราะจริงคนตายนะก็เปิ้นหมดตุ๊กข์ไปแล้วนะ เปิ้นหมดตุ๊กข์พ้นตุ๊กข์ไปแล้ว คนที่บ่ตายนี่ก็ต่างหากนะ แบกภาระตุ๊กข์ไว้ การเกิด การแก่ ชรา คือขันธ์ห้านะ ขันธ์ห้าก็เป็นตุ๊กข์แล้ว พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสไว้ว่า สังขาราปรมาทุกขา สังขารทั้งหลายนี่มันเป็นตุ๊กข์ลง การที่ว่าใส่ชุดดำก็ดี เพียงแสดงกิริยา เปลือกนอกบ่ได้นะ ทำตามสมัยนิยมว่าตุ๊กข์โศกกับเจ้าภาพเต้าอั้นนะ ตรงกันข้ามบางคนนี่นะ บางคนนี่เปิ้นว่า บางทีบางแห่งมีมหรสพดนตรีด้วยวะ ดู จะร้องงานผีตายเป็นที่รื่นเริง ที่เขาเรียกว่ามรณะคอนเสิร์ตนี่ เหมือนกับแสดงความยินดีกับผู้ตายที่เปิ้นตายไปแล้วฉะนั้น ต่างตีถูกตีควรไว้ตุ๊กข์นี่ก็โดยจิตใจล้ำลึกนึกถึงธรรมะคำสอนกันเนาะนะ เพราะว่าความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพรากจากกันเนี่ย มันเป็นความบ่เที่ยงแท้แน่นอน และก็เตือนตัวเองว่าเหตุการณ์เช่นนี้วันหนึ่งก็จะต้องเกิดขึ้นกับเฮา และก็ทุกคนหนีบ่พ้น จะได้รีบประกอบกรรมดี สร้างบุญสร้างกุศล ในเมื่อตัวตนยังมีลมหายใจอยู่นะ ศรัทธาญาติโยม ในที่สุดแห่งการแสดงธรรมจะจบแล้ว ก็ขออำนาจคุณพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญกุศลของศรัทธา จงปกปักรักษา ปราศจากโรคาพยาธิ มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ทุกทิพาราตรีกาล แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่กาลเวลา ก็จะขอสมมุติยุติลงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 จบลงไป โยมเอ้ย ถามหยังตุ๊ ปะผ้าห่มเมื่อใกล้แจ้ง มรณะคอนเสิร์ต จบลงไปเนาะ เอาปอนนึงกันเนาะ เอาปอนธรรมให้กันเด้อ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโกภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขังพะลัง เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยม ก็ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมไปแถมผูกหนึ่ง นะ ในรายการตุ๊ลุงนี่มันก็สูนอะสูนอ่านกันไปพ่อง แล้วก็วันนี้วันเสาร์ แถมบึดมื้อแลงก็มาอยู่เนอะ มันจะแลงแหลมค่ำเนาะ 6 โมง 10 นาที ปิ้นต้นไปจนถึง 2 ทุ่ม ถึง 8 โมง วันเสาร์ก็ช่วงเวลา ตอนค่ำก็เป็นภาระของตุ๊ลุงนะ แต่ว่าตังเฮานี่มันได้ยินเนาะ เปิ้นจะส่งไปปุ้นข้ามดอยนางแก้ว ไปที่เวียงป่าเป้า ตังแม่ขะจาน โมเดิร์นเรดิโอเนาะ แล้วก็ห้วยตองสักแกกะ ตังอันฝ่ายหินสำเตอกันว่า เจ้าของรายการเปิ้นบ่พร้อมนี่ก็ อาจารย์พระครูสมุห์วิศวัตรเปิ้นก็ออนไลน์เสียงตุ๊ลุงไปปิ้นเตออีกนะ เนี่ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ เวลาว่าเฮาไม่ได้เข้านะ สมมติว่าแลงเฮาไม่ได้เข้า ค่ำไม่ได้เข้า อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นก็ออนไลน์ทางลำปางมาอีกอะ ศรัทธา มันออนไลน์หากันได้หมด ศรัทธา อยู่ที่ไหนก็ฟังกันได้หมด ตุ๊ลุงอู้อยู่ที่ห้องส่งบุญวัดพระธาตุดอยน้อย แผ่ผายกระจายเสียงไปแถวปุ้นน่ะ แถวแม่แจ่มก้าเอี้ยเนาะ แถวลำปาง พดแถวเมืองฝาง แม่อาย องค์ขะลงในเมืองแถวเนาะ ศรัทธาก็ฟังกันไป อันนั้นก็วันนี้นี่เป็นวันเสาร์แล้วนะ วันพุธวันติด ก็จับงานหนึ่งแล้วงานหนึ่งก็จับงานหนึ่งนะ วันติดนี่ก็เปิ้นก็จะเริ่มเหมือนกันเนาะ 2 ค่ำไปนี่ก็จะมีการสอบธรรมสนามหลวงแถมแล้ว ก็เยี่ยมมันซ้อมเลยตุ๊ ก็เข้าแล้วนี่มันจั้นตรี นักธรรมชั้นตรี แต่บัดนี้จะเป็นนักธรรมชั้นโทชั้นเอกเนี่ยนะ มันมีสามขั้นโดด ตรี โท เอก จั้นตรี จั้นโท จั้นเอก เอกอะ ให้ 4 วันกันนะ ศรัทธา สมัยแต่ก่อนนี่ตุ๊ลุงเขาในสอบกันนี่ก็แค่ว่า 2 วันน่ะ แต่เปิ้นเอาวันค่ำเด้อ ภาคเช้า 2 ชั่วโมง ภาคบ่าย 2 ชั่วโมง เปิ้นก็ เปิ้นมันก่อนพระเณรมันหลายเนาะ ไปสอบนักธรรมที่โรงเรียนธรรมสาธิตศึกษาที่หนองเจดีย์อะนะ มันรุ่นอะ ศรัทธา จนว่าได้ขออาศัยห้องเรียนของโรงเรียนวชิระป่าซาง มันใกล้กัน มันติดกันเนาะ คืออาจารย์เจ้าคุณศรีโนนท์เปิ้นแปลงดอก แปลงห้องยาโดย แปลงห้องเรียนโดย ดู มีคุณูปการจัดหลายเนอะ อาจารย์สาธิตเนี่ย ท่านเจ้าคุณศรีโนนท์นี่นะ ก่อนนี่เปิ้นสอบกัน 2 วันเนาะ นักธรรม ตุ๊ลุงนี่พยาปึกพ่อง มาบวชเฒ่า นักธรรมนี่ อันทีแรกก็บ่ไป ผมบ่ไปเนาะ ผมอายบ่นี่ ท่านเจ้าคณะตำบลเคก็ไปเนาะ การสอบนักธรรมชั้นตรีนี่นะหลวง 2 ปี๋ก่อนเนาะ แต่จะติดนะ แล้วก่อนนี่เปิ้นคิงนี่ โธ่ ต้องหลักธรรมนี่ได้หมดนะ ทุกข์ก็คือหมวดสองเนี่ย เนี่ยหมดนี่นะ บัดนี้มันเข้าไปตำรา มันแล่นเข้าไปตำราหมดนี่ มันต้องจะมาขี้ลืมเด้อ เปิ้นเอากันแต๊ ถ้าว่าจะเข้าในห้องเนี่ย เปิ้นโกรธกันดู ถ้ามีหยังไว้ในบนมีก็สมุดให้ปิดเด้ อันเนี้ยอะ ระวังนะ พระ พระสงฆ์ย่ามแดงนะ ย่ามแดงนะ เนี่ย ย่ามแดงนั้นก็คือว่า เปิ้นจะขิงหน่อยนะ สมัยนั้นนี่ ตุลุงบวชเข้า บวชเข้าก็จะไปฮู้จักเปิ้นนะ เปิ้นเป็นพระอาจารย์มงคลเนาะ พระอาจารย์มงคล พระอาจารย์มงคลนี่เปิ้นก็ เปิ้นอยู่วัดสันดอนลอมปุ้นเนาะ แล้วเปิ้น เปิ้นมาเป็นตุลุงอยู่ที่วัดตีนดอยกำกะเนาะ ตอนนั้นเปิ้นสอนนักเรียนนี่กะ สอนนักเรียนธรรมสาธิตเนี่ย โธ่ เปิ้นเห็นเหมือนกันเด้อ เปิ้นอัน กำอันมันอันน่ะนะ สะดา ละอ่อนลูกไผหลานไผมาโซะกันเนาะ มันก็มีทั้งพระเดชและพระคุณนี่กะนะ แล้วก็ พระครูสังวรศิลคุณนะเนาะ ตุลุงแก่นแหมเนี่ย เปิ้นก็มาเป็น เนี่ย มาสอนเนี่ยเนาะ โอ้ มึนแล้วกะ สะดา สอบนักธรรมชั้นตรี 2 ปี นักธรรมชั้นโททั้ง 2 ปีอะเนาะ จะได้นะ ท่านพระครูเจ้าคณะว่า อุปัชฌาย์ตุลุง ปี๋หยัง ตกปี๋นี้ก่อน ปี๋หยัง ปี๋หน้าไปแหม ก็จ๋ำเป๋นออกไป นักธรรมชั้นเอกนี่บ่ได้แล้ว สอบได้ 2 ปี๋อะ จะว่า เอาเว้ย แต่เอียนี่สะดา โอ้ หมอกเอาโตหลอดนี่ก็เอาละลงเนาะ สวดโยโกห้องกับสวดมนต์แตนนี่ก็บ่ได้นะ หมอกเอาโตหลอดนี่เอาละเนาะ ปันศีลปันปอน เตศน้ำเตศทา หมอกเลาะเบาะแบะนี่ เอาละเนาะ เดี๋ยวก็ประกาศข่าวสารงานบุญนิดหน่อยกะ ข่าวสารงานบุญ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเฮ้ย กำว่านี่แล้วไปจัดหลายแล้วนี่ กำว่านี่นะ กฐินว่านี่ก็แล้วไปจัดหลายแล้ ว บัดนี้ก็จะเริ่มสร้างเอ เปิ้นก็จะมีงานเข้ากรรมกันก้าอย่างนั้นเนาะ เข้ากรรมนี่ก็จะมีที่วัดดงป่าหวาย อรัญญาวาสดงป่าหวาย ในเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูวิภาสวรคุณ แล้วก็ท่านพระปลัดวณิชสยาม วณิชสยามเนาะ ครูบาใหม่เฮา ก็วัดอรัญญาวาสนี่ มีอยู่สี่บ้าน สี่หมู่บ้านเนาะ สี่แกะ สามก็ได้เนาะ ไลบน บ้านห้วยทราย ดงป่าหวายอะ บ่หลวงวรศักดิ์ ปุณณทิพย์เขาน่ะ ว่าเปิ้นจะมีในวันที่ 1 อะเด้อ 1 ถึง 6 เนี่ยนะ เดือนธันวาคม แล้ววันที่ 1 นี่ วันที่ 1 นี่เปิ้นก็จะทำบุญปัญญาสมวาน ทำบุญ 50 วันเนาะ ของท่านพระครูธรรมรงค์อะ จื้อเปิ้นก็จดไว้เหมือนกันนะ ว่าวัดศรีมงคลเมืองลึกอะ ศรีมงคลเมืองลึกนี่เปิ้นก็ เอ้ย วัดจือหลิน เปิ้นวัดตุปีอามนะ อายุเปิ้นกำลัง 40 อะ ตุลุงก็จดไว้เหมือนกันนะ เพราะว่าเปิ้นนั้นนี่กะ เปิ้นนั้นมานิมนต์หลวงพ่อแล้ว ตุลุงเอามาประกาศให้เปิ้น เอามาประกาศให้เปิ้น เปิ้นนั้น จะต้านทำบุญ 50 วันเนี่ยเนาะ 50 วันนั้น ในการจะไป โอ้ย ตุปีอามนี่เปิ้นเก่งเด้อ พระครูธรรมรงค์นี่นะ นี่เหรอ อันนี้เขียนไปตามในใบนิมนต์ที่เปิ้นนิมนต์หลวงพ่อเนาะ วันที่ 1 ธันวานี่กะ เปิ้นก็กำหนดการทำบุญปัญญาสมวาน ทำบุญครบรอบ 50 วันน่ะ อุทิศถวายแด่พระครูธรรมรงค์วีรพิทักษ์นะ หรือว่าตุปีอาม อดีตเปิ้นเป็นเลขาเจ้าคณะอำเภอแม่ทากันเด้อ อดีตเจ้าวัดวัดศรีมงคลเมืองลึก นะ อำเภอแม่ทาเนาะ อันนั้นก็ ไผอยู่ละแวกใกล้เคียงก็ไปรวมบุญเนอะ ลูกศิษย์ลูกหาก็ดี ตลอดถึงญาติโยมนะ ไผจะไปเปิดโฮงตานกามสังฆะก็เจิญกันได้นะ อันนี้ก็แล้วไปแล้วเนาะ แต่ว่านี่ก็ 17 มีอยู่กะ วันที่ 17 พฤศจิกานะ ขอประชาสัมพันธ์ประกาศ สืบฮีตสานฮอย สืบฮีตฮอยผ่อก้อยสะเปาหลงเนอะ ผ่อก้อยสะเปาหลง ลุ่มละมิง ศรีเกตการาม ณ ที่วัดเกตการาม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 17 พฤศจิกาเนอะ 17 พรุ่งนี้วันอาทิตย์เนี่ยกะนะ ก็เวลา 16.00 น. นะ 4 โมงแลงเด้อ ในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรเจริญพร ฝากประกาศมาเด้อ ไปผ่อเด้อ ศรัทธาญาติโยมนะ สืบฮีต ฮอยผ่อก้อยสะเปาหลงลุ่มละมิง วัดเกตการามนะ อ้าว แล้วก็อันนี้นี่ ศรัทธาญาติโยม ในวันที่ 18 ทำกรรมเนอะ เปิ้นจะมีการอบรมสมโภชพุทธาภิเษกวัตถุมงคล พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะ เปิ้นปิ้นเหลนนะ เปิ้นปิ้นเหลน แล้วก็จะได้ ศรัทธาได้เจ้าปูจาเนาะ วันที่ 18 นี้ก็พิธีกรรมอันใหญ่เนอะ ก็คือเปิ้นจะสวดมนต์ตันน่ะนะ ที่พุทธมณฑลนะ 18 อันนี้มันเป็นเวลาเมื่อคืนนะ แต่เมื่อแลงไป ก็ ไปรวมบุญกุศลกันในวันที่ 18 เนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นก็จะมีการสวดมนต์ตันจบแล้วก็จะมีเตสน์น้ำเตสน์ธรรม พุทธาภิเษก อบรมสมโภชธรรมจักรกัปปวัตนสูตรด้วยนะ มีสามสี่ผูกก่อน ต่อไปก็จะมีสวดเบิกแถมไหมกะนะ สวดเบิกแถม แล้วก็จะมีกวนเขาติบก้าเนี่ยตามฉบับเปิ้นน่ะนะ เปิ้นจะมีอย่างอี้ แล้วก็ไขตาพระเจ้าเบิกเนตรแถมไหมกะเนาะ ศรัทธา อันนี้ก็ประกาศให้กับครูบาอาจารย์เนาะ อันนี้ได้ยินอาจารย์ พระอาจารย์เน้นหลักปัญโย นันท์วัดสันเมิงเนาะ เปิ้นได้ประกาศว่า 23 ธันวา เบิ่งก่อนเนาะ 23 ธันวานี่ก็ 67 เด้อ ปลายปี๋ปลายเดือนน่ะ ศรัทธา ก็เป็นงานมังคละมงคลเด้อ ฉลองอายุวัฒนมงคลตวย แล้วก็ฉลองตราตั้งเจ้าอาวาส ฉลองปริญญา ตวยเด้อ ของท่านพระอธิการ อธิกรณ์นะ วิสุทธสีโลนะ วิสุทธสีโล เปิ้นปิ้นเจ้าอาวาสวัดสันเมิงนะ บางคนจะมา โอ้ เอาว่าพระอาจารย์เน้นหลักปิ้นเจ้าอาวาส มันใจ้เนอะ เปิ้นปิ้นเณรนะ แต่ว่าความฮู้นี่เปิ้นก็หนัก เปิ้นก็อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ พ่อคอยดูแลวัดวาอาราม ปิ้นตี้ตั้งตี้มั่นนะ แล้วก็เจ้าอาวาสเปิ้นก็เป็นคนบ้านหั้นน่ะนะ ศรัทธา จื้อเล่นว่าตุ๊ปีโยโย่นะ เปิ้นจบปริญญาโทก่อนนะ เออ แต่ตุ๊ลุงจบก่อนเปิ้นนะ เพราะว่าตุ๊ลุงจบนักธรรมชั้นโท อัน แล้วก็วัดสันเมิงเนอะ ใผจะไปเปิดโฮงตาน ไปแสดงมุติตาจิตเนาะ จะไปหับสังก็ติดต่อได้เนอะ ที่วัดสันเมิง หรือว่าติดต่อที่พระอาจารย์เน้นหลักก็ได้นะ 23 ธันวา แต่มีพระซอมครับคนนี้ อาจจะมีพระซอมจ้ะ แล้วก็ ต่อจากหั้นก็มีไหนแถมนี่ โอ้ ก็งานก็เส่งไปจัดหลายเนอะ ศรัทธาเนอะ งานก็เส่งไปจัดหลาย เข้ากรรมแถมตี้นึ่งก็ ปิ้นอีนี่เปิ้นงดอันตี้มอนฤๅษีเนาะ แต่วันที่ 14 ถึง 22 ธันวานี่ก็เปิ้นจะเข้าปฏิบัติธรรมโส สานกรรม ตี้บ้านเหล่าสันปิ้งนี่นะ ศรัทธาญาติโยมหลายปิ้งปู้นนะ บ้านเหล่าสันปิ้งเนี่ย ในเมตตาบารมีธรรมนะ ตั้งท่านพระครูรัตนสิริวัฒน์ เจ้าคณะตำบลบ้านเรือน เจ้าอาวาสวัดต้นแก้วอธิวราราม หรือวัดตุ๊ปีเอ อันนี้เปิ้นก็ฝากประกาศ 14 ถึง 22 ธันวาเนอะ ไปสร้างเข้ากรรม ตักบาตรหยาดปกกัน ไปต้านโกเข้ากลางป่าจ๊า ไปฟังเตสน์ฟังธรรมกันเมื่อค่ำยามคืนนะ ตี้สุสานป่าจ๊า ฮิมหนตางหลวงตางใหม่อะ ศรัทธา ตุ๊ปีเปิ้นว่า โอ้ บ่ใจ้หน้ากั๋วได้ ตุ๊ลุง มีแผวปั๊มน้ำมัน บ่มีกาดอยู่ฮิมอะเนาะ เอ้ย อ่ะ บ่โธ่ เขาก็ได้มาเซาซื้อกิ๋นบ่เนาะ อันตี้เปิ้นห้ามหันโต อันนี้ก็จบลงไปนะ ศรัทธา ก็ความจริงนี่มันก็มีหลายอะนะ เข้ากงเข้ากรรมนี่แถม ธันวานี่ก็มีหลายกะ ตี้วัดปากทางเจริญนี่ก็จะมีเข้ากรรมเหมือนกันนะ 9 10 11 ตวยเนอะ วันที่ 11 นั่นก็งานสวดอิติปิโส 108 ก็เป็นงานประจำปี๋ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครู อภิวัฒนวิกรม 11 นี่ปิ้นตี้ตั้งละนะ แล้วก็จะเข้ากรรมแถมสามวันกั๋นเนอะ ตี้วัดปากทางเจริญเนาะ แล้วก็ตี้หู้นี่ก็มีหลายตี้ก็ตี้ได้เข้ากำนะ ตำบลตาตุ่มนี่ก็ฮองหานะ วัดฮองหา วัดนางเกิ่งอะเนาะ วันนั้นก็ปะตุปีบุญมีนะ ท่านพระครูโกศล บุญญานิวิทย์เนี่ย รองเจ้าคณะตำบลตาตุ่ม นั้นเข้ากำเนอะ แต่ว่าวันใดหมู่ก็ล้างสันเขาเอิ้นข้ามโคกเขามา ไม่ได้จดอะ เออ แล้วสันเขาแล้วก็แตกกันไปแล้ว ไม่ได้ถามว่าวันใด นะ ตี้ตำบลนครเจดีย์ก็ไปตรงกับวัดปุงฮู้หั้น เออ ได้ยินข่าวนี่นะ ก็หลายตี้ก็ปล่อยมันมี อันนี้ก็ค่อยว่าเนาะ สะดาเนาะ ปล่อยเปิ้นข่าวสารเปิ้นมาก็ว่า ตุลุงกำลังเปิดมือถือจะตักตังไลน์กันเนอะ สะดาเนอะ จะตักตังไลน์ก่อน นะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้วันเสาร์จบรายการตุลุงแล้วก็ฟังอาจารย์มหานิคมเนอะ เสียงธรรมจากวัดจันทร์ วันนั้นก็ปะกันที่วัดพุทธศรีคีรีอะ อาจารย์มหานิคม ความจริงเปิ้นเป็นพระครูนะ ตุลุงลืมไปอะ ราชทินนามของเปิ้น โอ้ ข้อความกำลังเข้า ก็มีวัดพรหมมงคลท่าล้อ 29 แม่แดงอำพรจากเต็นท์ดอกไม้เนี่ยฟังอยู่เจ้า แม่สวรรค อันนี้เปิ้นอยู่ปุ้น แม่ทลบชัยปราการ แล้วก็มีโยมจาก บกก้างสันกำแพงเนาะ ยงยุทธ มณีวัน ไหว้สาครับตุลุง ฟังจากบ่อแห้วลำปาง นี่เปิ้นฟังตลอดนะ ยงยุทธ แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะ พี่น้องไหลปิงหนองผาขาวเนอะ บุญส่งจากลำปาง ไหว้สานะครับเนอะ ชมรมสกาย 63 นี่ ท่านเจ้าอธิการวิชา ท่านพระครูเนาะ เจ้าคณะตำบลวงน้อยวัดป่าตาด แม่หลวงสุมาลังกาพินเนี่ย นี่พี่น้องจากป่าห่าบุญเนอ ป่าห่าตำบลเมืองจี อันนี้โยมยุพินหอมมาลา พี่น้อยฟังจากบ้านแม่โยกนะ ทางฝ่ายหินก็ชัดเจนดีเนอะ ศรัทธา วันนี้มีหลายเฮ้ย มีหลาย ก็มีหลาย คุณก็ฟังทำปอหลายจ้ะ อันตักไปตังไลน์ เอาละ ตุลุงก็จะเปิดสายหน้าใหม่ ตักตายพี่น้องศรัทธาเช็คคืนนะครับเนาะ อยู่ที่ไหนก็จะแจ้งผลการรับฟังก็โทรมาที่เบอร์ 089 9556506 สายนี่มาสองเตื้อ เจริญพร น มัสการครับ อ๋อ หลวงพ่อเปลี่ยนเบอร์กะ อากาศเย็นสะอาดกะตา อากาศเย็นหน่อย อากาศเย็น หนาวเนี่ย จะไม่ให้หนาว มันเย็นนะ พอดีครูบามาจากกรุงเทพฯ กฐินวันนี้ พระจ๋าครับ ครับ สาธุครับ หลวงพ่อกฤษพุทธอุทยานปางโม่เนอะ เจริญพร กราบไหว้สาเจ้า วันซืนนั้นยายได้ยินท่านพระครูสิริเนาะ วัดอันสุ วัดเนี่ยนะ ศิลปูนน่ะ ที่สุพรรณนะเจ้า เพิ่นก็มาเล่าเรื่องพญากาเผิกนะเจ้า ยายก็เลยมาเขียนที่ตอนที่ 1 เลยเจ้า ที่ฟังแล้วไปสองตอน ที่ตอนที่ 2 กับตอนที่ 3 เลยเจ้า อันนี้ อันตำนานทางผาจีบนะเจ้า บนเดินยีแล้ว มิตรแก้วสหาย ลงลับปนไปผ่านเป็นอดีต จักเล่าตำนานตานทางผาจีบ ตานกันเป็นหิตผาจีบสืบมา พญากาเผิกกับนางแม่กา อยู่ฝั่งคงคาแม่น้ำ กาเผิกตกปอ กำมาต่อย่ำ หากินจนค่ำไปติดดอกโบ ไฟก็ไหม้ป่า ลามมาไก่โต ออกจากดอกโบบ่ได้ นางนกเป็นแม่ได้แต่ฮ้องไห้ ผัวกาคงไปมีจู้และนา ด้วยความโก โกธะ ขอพาทนา จากหน้ามีกา ขอหยาบพระเจ้า แม่นกไหว้สา เตวาอยู่ แต่ฮ้องไห้ ผัวกาคงไปมีจู้และนา ด้วยความโกธะ ขอพาทนา จากหน้ามีกา ขอหยาบพระเจ้า แม่นกไหว้สา เตวาอยู่ฝ่า แต่ฮ้องไห้ ผัวกาคงไปมีจู้และนา ด้วยความโกธะ ขอพาทนา จากหน้ามีกา ขอหยาบพระเจ้า แม่นกไหว้สา เตวาอยู่ฝ่า ห้องไห้ หัวขาคงไปมีจู่และหน้า โดยความโกธะ ขอพระอาทานะ จันนามิกา ขอหยาบพระเจ้า เมนกไหวสา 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 เตวาอยู่ฝ่า โลหนึ่งสอง เช็คเช็คทดสอบ โลหนึ่งสองสาม ไฟฟ้าดับเนอะ ไฟฟ้าดับ มาแล้ว มาแล้ว ตอนนี้ไฟฟ้ามาแล้วนะ เสียงออกเหรอ เสียงออกอ่ะ อ้าว เสียงมันออก ไฟฟ้าดับเฮ้ย เอาละ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตอนนี้ก็จะจบเวลาพอดีกันเนาะ ได้ส่งงานกัน ไฟฟ้ามันดับ แต่เด้อ ตอนนี้ก็จะจบเวลา มาละ ไฟก็มาแล้วเนาะ เสียงก็มาละ ก็เป็นอย่างนั้นเนาะ เดี๋ยวส่งงานให้น้องเจเจเลยเนาะ เจเจเอ้ย พบกันว่ากันใหม่เนาะ ศรัทธาญาติโยม วันนี้อุปสรรคไฟฟ้าดับกำมาแมบเดียวอะ กว่ามันจะอันเนี่ย เดี๋ยวนะ นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเด้อ ศรัทธาเด้อ ขอบคุณเด้อ กู้เสียงกู้สายที่เปิ้นอัน โทรกันมาเนาะ ศรัทธา ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดแด่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกๆ ท่านเด้อ แรงบึกกะฟัง คำบึกกะฟังนั้นใหม่เนาะ จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขังพลัง สนงามแค่เมืองสยาม เป็นที่ขึ้นชื่อลือนาม สนงามวัดจานบ้านไพร สุดแดนล้านนา ศึกษาป่าดงมากมาย รักษาไว้